Makanya ulama-ulama kita dari dulu itu mengambil kaidah simpel. Makkeda, agguruiwi matewe okko tinroe. Makanya ko to matinro, pappadai narekko to melo mate. Pabbiasai aleta ri wettu melota matinro dengan kebiasaan perilaku menjelang kematian. Aga iyaro? Ajjenneki narekko meloki matinro. Itu sunnah. Iya tau madangnge tu ijenneki. Pertama, iya nasaba acara takziah dalam rangka 100 hari berpulangnya ke rahmatullah almarhumah. Sitongenna iya ko to melo mabbicara dalele, dua tellu tau panrita di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu bukan menjadi ketetapan, tapi nalai kesempatan untuk mengingat orang yang meninggal dengan mendoakan. Biasanya lima waktu. Malam pertama sampai ketiga, malam ketujuh, malam ke-40, malam ke-70 dan 100. Kemudian 1 tahun disebut haul. Iya megae biasa mulai itu 1 tahun. Jadi peringatan 1 tahun kematian itu disebut haul. Nasaba ko makkedai haul berarti sitaung. Kalau 100 hari itu kita melaksanakan biasanya juga adalah takziah. Sitongenna degaga iharapkan kecuali melomi mappigau deceng iya weddingnge naengka nalolongeng alena almarhumah. Parelluki jolo usampaikan. Makkeda iya ko lisui lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala tassiddie tau, aja takkeda iya ko mate tauwe sudah terputus segalanya. Tidak. Iya tu tau matewe, Pak, Bu, justru tembus pakitanna. Iya tu tau matewe justru tembus parengkalinganna. Jadi, iya ko mate tu tauwe, tembus pakitanna, tembus parengkalinganna. Makanya itu kiburu'e disebut alam barzah, selain disebut alam kubur. Itu kiburu'e dua basarana. Iya ko makkedai alam kubur, berarti onronna ilemme tauwe. Iya ko makkedai alam barzah, berarti dinding kuburan yang tembus ke alam akhirat, sekaligus tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta, setiap masuk ke dalam kuburan, pasti nabere sellengi tau matewe. Dan itu menjadi sunnah. Dianjurkan. Jadi, narekko loki kiburu'e, abbere selleng. Ucapan salam itu tidak dengan teriak. Dena to gora. Yang penting terdengar suaranya. Makanya Khalifah Umar itu wettunna nangkalinga Nabitta mabbere selleng, lalo okko sideppena kiburu'e nabbere selleng Nabitta, itu Umar napajalangi otak akkalenna. Makkeda, iya ko makkui rajanna bere sellenna Nabitta batena mabbere sellengnge, nakkua loanna kiburu'e, de nangkalinga manengi tau matewe bere sellengnge. Nasaba iya ko itai loanna kiburu'e sibawa saddanna Nabitta, tidak mungkin suaranya sampai di ujung. Sehingga makkedai Umar napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Ini pertanyaannya Umar. "Nangkalinga gaje narekko bere sellengi, ko makkuami lo bate mabbere selleng?" Aga nasa Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup." Lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo. Cuma deni muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya. Iya. Jadi, tapi maseleng matoki tu narekko to mabbere selleng okko kiburu'e nangka baliwi. Nah, nangkalinga. Nasaba iyaro pebbalinna mappebali. Makanya makkeda Nabitta, bunyi telapak kaki. Di riwayat yang lain mengatakan bunyi sandal. Makkedaki di bunyi telapak kaki, oni pala kajena tau mangantara tau matewe setelah 40 langkah, itu masih didengar. Iya idi ko jokka, itana 40 jongkana ajena, dena niangkalinga oni sandalana. Iya tau matewe nangkalinga mopa. Itu hadis sahih itu. Bahwa bunyi telapak kaki orang yang mengantar jenazah itu masih didengar. Makanya itu tau matewe, alena almarhumah, aja takkeda dena tembus pakitanna, justru tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta nalai tinroe sebagai ibarat kematian. Jadi nalai tinroe sebagai ibarat. Nasaba makkeda Nabitta, "Annaumu ahul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amatengengnge. Bettuanna aga? Engka dua tellu agguruang okko lalenna tinroe, itu bisa menjadi pelajaran untuk orang yang meninggal. Aga iyaro? Nomoro siddi. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu ka makkita. Iya ko matinroki na to katulu-tulu, ita lao Juppandang, ka makkitaki lettu Juppandang. Padahal kan matae tattutu to. Mata aga ipake makkita ko katulu-tuluki, na irita lele lettu Jakarta. Irita lele Juppandang. Irita lele lo bersilaturahmi siba tauwe padahal tatutu matae. Inilah yang disebut dengan pandangan idhafi. Itu yang tembus. Yang kedua, mega tau makkeda degaga paccalla kuburu, aga icalla aga buru. Coba bayangkan, narekko engka tau matinro nakatulu-tulu igasa, moto mapeddi maneng alena padahal degaga peddiri. Katulu-tuluki nalellung asu. Isenna moto puru padahal de nalari. Itu ibarat bahwa ketika ruh itu tersiksa, itu jasad bisa merasakan. Iya, gurung. Makanya ulama-ulama kita dari dulu itu mengambil kaidah simpel. Makkeda agguriwi matewe okko tinroe. Makanya ko to matinro, pappadai narekko to melo mate. Pabbiasai aleta ri wettu melota matinro dengan kebiasaan perilaku menjelang kematian. Aga iyaro? Ajjenneki narekko meloki matinro. Itu sunnah. Iya tau madangnge tu ijenneki. Makanya ko engka tau madang ijenneki. Yang kedua, kita juga kalau dalam kesehatan, makanja narekko to minum wae jolo nappa lao liu. Kan biasa begitu. Neki matinro minum air putih. Orang yang sakarat itu juga disunnahkan diberi air. Makanya ya ko madangi tauwe talengi wae rinung. Dikasih minum, namo de namega. Karena orang yang sakarat itu perjalanannya berat, makanya cepat haus. Okkoni tu nengka riwayat, walaupun ada yang pertentangkan, makkeda okkoni tu namaddeppe ibellisi, mallau lisu, tuli menawarkan air minum, tapi dengan satu syarat, dia harus kafir. Iyanatu ampe tau madangi, ipinungi. Yang ketiga, bacalah doa-doa sebelum tidur atau di saat berbaring. Iyanatu ampe narekko tolliu, ibacai kalimat la ilaha illallah. Iyaro itolliu ribaca ro, dengan doa sebelumnya kan. Makanya doa yang paling panjang itu kan sebelum tidur. Bukan sesudah sholat. Iya ko to melo mala dasar, onronna paddoangeng kaminang malampe itu sebelum tidur. Saya pernah menemukan satu kitab, itu kalau dibaca, itu sekitar 2 jam. Doa sebelum tidur itu. Tapi di paddoangetta iyamiro kapa, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Doa minimalis. Padahal doa sebelum tidur itu banyak sekali, Pak. Itu panjang sekali. Sampai sikir-sikir sebelum tidur itu. Cuma yang masyhur kita dengar itu ya itu. "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Itu yang sering kita baca. Kemudian, iya tona tu ampai narekko to melo matinro, paddoangeng amateangeng mi baca. Iya ko to moto ka makkadaki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Iya ko pabbicara ogi, "Terima kasih banyak, Puang, taparewekeng atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate." Iya. Jadi, aja na HP mi patinroki. Iya mega makokoe, de to nako atau berarti de to. Iya. Kama to. Jadi, diusahakan itu aja na iyaro HP patinroki. Zikir. Tapakanjaki sikirita. Kalimat la ilaha illallah itu bisa dibaca. Iya tona tu ampe, ada dua riwayat itu. "Man akhiru kalami la ilaha illallah pada halal jannah." Di riwayat yang lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah pada halal jannah." Makanya ulama-ulama tirakat itu pattarekae, de tu naiya tuba makkada la ilaha illallah, nasaba memang dua hadis sana. Saya menemukan memang ada dua hadis. Satu mengatakan, "Man akhiru kalami la ilaha illallah," itu sempurna. La ilaha illallah, pada halal jannah. Satu hadis mengatakan, "Man akhiru kalami Allah," pada halal jannah. Jadi tu nengka tau makkeda ya ko de nulle baca la ilaha illallah, cukup mengatakan Allah, Allah, Allah. Ditalkinkan. Biasanya italkinkan ilalangeng, ya. Biasanya talkin itu ilalangeng, diajarkan, dituntun. Jadi ko bicara ogi makkedaki ilalangeng. Iya ko bahasa Indonesia makkeda dituntun. Iya ko bahasa Arab makkeda talkin. Iya. Makanya talkin sikir, biasanya talkin sikir, disuruh guru bacai, nappa yaccori. Iyanaro riaseng talkin. Iya ko tau madang, talkin, ibacai jolo, nappa isuruh maccoriki. Apa de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau mangkalingai la ilaha illallah namate tama suruga. Makkedami nigi-nigi bacai. Misalnya, jadi namo akkasiratu tabaca ko de nabacai tau madangnge namate. De to nijamin. Jadi tania tu idi, isuromi, tuntungmi. Apa maderri takkalupa. Iyana tu nilalangang, jajaja takkada baca, la ilaha illallah, la ilaha aja. Tasuroi maccio, la ilaha illallah. Ya ko de nanulle baca iyaro, tasuro bani baca Allah. Agak alasanna, saya agak sepakat. Walaupun nanti ada yang tidak sepakat. Tapi saya punya alasan. Kita itu punya alasan dalam setiap pendapat yang kita pakai. Iya ko engka tau makkeda mutlak harus nabaca la ilaha illallah. Pekkoni narekko tau madodonna. Aja kamma makkeda la ilaha nateppa leppu. Nabaca la ilaha namate. Aga bettuanganna makkeda de gaga puang. Coba. Makanya ulama kita mengatakan ambil yang simpel. Cukup membaca Allah, Allah. Manessani ko Puang Allah Ta'ala karena itu lafzul jalalah. Yang dipotong pun tetap dia yang ditunjuk. Iko makkeda ko mutuntuni makkeda la ilaha tappa mate. Jadi makkeda de gaga puang. Ya mate kapere itu. Ini yang anukan. Makanya alasan ulama-ulama tarekat itu sehingga dia mengatakan, kode iya ko nulle mopi baca la ilaha illallah sempurna, tuntun dia. Tapi iya kode na nulle cukup kalimat Allah. Magi na la ilaha illallah, Pak. Magi na tania syahadat. Na syahadat e kan mapannessa. Tania la ilaha illallah. Syahadat e mapannessa asellengeng. Magi na tania asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkeda tau panrita pahakikie. Iya ko sahada nakedo mopa timu. Tapi iya ko kalimat la ilaha illallah de nakedo timu, lilla mi napakedo. Sehingga narekko masessani tauwe de na nulle pakedoi timunna, tetap bisa bersikir. Iya ko makkadaki asyhadu alla, kedo tu. Kedo sumpange, tapi ako makkadani gare la ilaha illallah, tana dega kedo ye. Lilla bawang. Jadi itu mudahnya diberikan oleh Allah kalimat yang tidak menggerakkan bibir, tapi cukup lidah. Bahkan namoko kaku lillata, de na tulle baca la ilaha illallah, akkadani Allah, Allah. Itu sudah. Jadi makanya, makkeda engka ga dalelena ro sikiri Allah, engka ayat. Wala zikrullah, dan zikir Allah akbar, itu besar. Kan ayat tu, wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Jadi namo makkadani Allah, Allah, Allah. Bahkan engka nappagguruang tau panrita pattarekae, iya ko malam-malam mai teppe'e. Apa biasa tu? Biasa napoleki apa itu teppe'e ka Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okki lalenna ati itu nataro, iya ko nacabui, masalah. Iya ko mataddai teppe'e makanja. Iyana tu ampe yasengnge teppe massu muttama. Niga patamai, niga passui Puang Allah Ta'ala. Jadi alena makkatenni toncina ati itu, makanya dibaca, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika. Kaya dibaca. Di doa yang kedua, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qulubi ala dinika wala ta'atika. Iya, biasa kapang idi yang kalinga ini ya muqallibal qulub. Jarang ibaca ya musabbital qulubi wal absar. Iya ko al absar itu mata batin. Jadi ya supaya napattettei Puang Allah Ta'ala pandangan kasyaf, itu yang dibaca. Ya musabbital qulubi wal absar. Sabbit qulubi, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Tapalani to? Depa. Iya ko de tapalai basa Arabna, abbicara Ogini, makkeda e Puang iya makkatenningi atie, tapattettekengnga teppe e ri lalenna atikku. Iya. Minta Allah supaya diteguhkan. Apa iya ko teppe e makanja Pak Bu, maringeng maneng tu jama pakkasiwiangnge. Sempajangnge malomo, passidakkae malomo. Tapi iya nataruddu teppe e degaga. Namo ustas, aja takkada ustas. Iya metu na ustas, ko engkai teppena, nadega teppena paja ustas. Paremang matu iya tu. Iya. Namo to paremang, ko engkai teppena paja paremang. Mappedeceng, nasaba iya tu teppe e nu, iya nattama-tama teppe e makanja. Tapi aja takkada iya na tau mateppena Puang Allah Taala, de. Iya ko makkadaki selleng berserah diri cocok. Tapi iya ko mateppe jolo-jolo. Nasaba engka syaratna yasengnge teppe, engka tanrana. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yasengnge tau mateppe, iya ko iteppui asenna Puang Allah Taala, tattenreng okko atinna ilaleng. Ada getaran. Iyaro getarangnge walengngi akkalebaraka pada ko engka kallolo na anak dara sicanring. Ina riala akkalebaraka ro, atau engka kallolo engka anak dara napoji ladde, naiteppu asenna iyaro anak dara tappa tassele tu. Wih, yanu. Iyana riaseng getaran. Itu karena cinta. Magi ro anak dara. Jadi makkiro, jadi iya ko iteppui asenna teppeng kalian ko ilalengnge, berarti itu namanya getaran. Ma iyanaro nala akkalebaraka Puang Allah Taala ri lalenna Korang malebbina, narampe. Wa idza dzukirallahu, narekko iteppui asenna Puang Allah Taala, wajilat qulubuhum, bergetar kalbunya. Makanya perpindahan gerakan dalam sholat itu pakai takbir. Sempajangnge pammulanna pakai takbir. Allahu Akbar. Azan juga diawali dengan takbir supaya kedoi atinna to mateppe e. Iya nakkadate Allah, Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Na degaga kedo ku ilaleng, biasa-biasa mi. Taniapa to mateppe. Iya. Iyo poko makkadani te Allah, natattenre na pole laleng engkalea, berarti na tu to mateppe. Taparessani aleta. Jadi aja takkada iya na tama teppe na Puang Allah Taala, padahal diteppu asenna Puang Allah Taala de pagaga kedo, taniapa tu to mateppe. Nappai tau, nappai selleng. Tapi to mateppe mana na kapa ko di. Insyaallah. Iya. Oki tu mala dasar. Iyanatu ampai nabitta nattengi makkada mateppe, tapi makkadaki selleng, berserah diri. Iyaro teppe e Puang Allah Taala, massu muttama tu. Makkadaka onna, narekko malemma-lemmai sedding teppe e, mammulai marejjing-rejjingi pakedo alewe untuk makkasiwiang, engka nappagguruang pattareka tau panritata. Makkada iyako to pura massempajang subuh, yakkai ulue nipaconga lokko langi e. Jadi yakkai ulue, tocceng lao yase, nappa ibaca dengan kalimat agak panjang kemudian tebal. Ibaca, Allah, Allah. Kemudian kita mendekatkan diri. Diulang-ulang itu sampai 21 kali. Biasa mau tacoba. Tacoba-coba, aja mau taladdai, masih nakai bali bolata. Masa kami kadang madangi kapa bali bola e magi ni tu. Jadi cukup telinga kita yang mendengarkan sambil mendekatkan diri. Allah, merasakan kehadiran Allah. Apa itu Puang Allah Taala di tuna mita. Maka tuti ga tau makkutana makkaleleang. Nah, seteku carana sompa Puang Allah Taala dia nang kanirita, nah dia kini suruh ko mitai pun disuruh massompai. Makanya Allah itu tidak usah dilihat, cukup dirasakan. Iya, tarasakan bawanni kehadiranna. Katabbereki tarasakangi kehadiranna Puang Allah Taala. Iya ko serre bulu-bulutta, itu tanda isyarat bahwa Allah sudah memberi informasi ke kita bahwa engkau sudah tembus takbirmu. Narekko katabbereki natakko engkaleang, berarti itu sudah isyarat. Allah itu memberi beberapa isyarat ke kita. Aja natakkapajang makkada makkui kapa modele na ide nakko. Apa iya tapa modele itu makhluk ni. Iya ko makhluk i engkana tu pammulanna keccappana. Ide na wedding. Iya ko makkadani makko kapa bentukna makko ide, apalagi ko makkapajangi nangka mabbinta-binta maridi mapute silellu-lellu naseng naro kapa malaika sibapuang tau pusani tu. Nah, itu. Ina tu ampai nattengi nabitta ko to massempajang itutu matae. Yattengi itutu. Pada mi ko to millau doang dalam ilmu hikmah, ai ko pahikmah i, tania pahadese. Ya ko pahikmah. Aja mututu i matammu ko millau doang ko, utamanya ko millau ko dalle. Supaya napasidapi ko Puang Allah Taala muita iya tu dallemu sebelum mate ko. Nah, jadi aja ni tutu, mega apa tu tau millau doang makkapejja-pejja, Allahumma sholli ala Allahumma. Aja, usahakangi, makanya ibuka mata. Maka dede je ulle husue, aja aguru ini. Iya, tak guru ini kor. Pabiasa alewe. Jadi, tapi de naharana, makkada maki de nama di to millau doang de. Engka mi tau panrita, pahikmai makkeda, iya ko millau doang ite nabuka i matanna, insyaallah napasiruntu Puang Allah Taala to millau. Akhir. Aja terus dipasulla matae. Iya, dibuka mata itu doa dengan tawadu. Kemudian yakko maeki millau doang, usahakan je appoji-pojiki jolo lao ri Puang Allah Taala. Aja na to langsung bawang. Pada menje tu kongka tau melo millau, minreng di, oh, maka tu ga cincolanna. Ko minreng ni dita, mabbere selleng tu maka lao, "Assalamualaikum, Bu Haji." Puh, enre bolana suwi, kanja papi bolata tana, nappa kuro joko-joko kue. Bunga-bungata cantikna, wih, la marita je tu kinro ki melli. Puh, napa makkada, wi, pede malolo ki je wita. Puh, makkumoro matu, maccurita-curita, naseng kaji ro risaku melo, waja de je nagenna diku bijang kawa di tadi. Magampang massu dina ko purani nabote. Makko mati tu Puang Allah Taala. Sebut dia dengan penuh kasih sayang. Idi mi popo makkatenning pintuna dalle. De tu gaga dalle ko de na pole ku idi, Puang. Engka kasi atammu mangolo, Puang, penuh dengan kekurangan. Mega itu kasi dosaku, Puang. Ngolo ni. Talaporo memang ni aleta. Nappaki millau. Malomo nalengi Puang Allah Taala. Allah itu menyukai ketika dia disanjung. Aja na tappa to makkeda, "Bang, ke rupa kanu mega maneng minum awe." Palai ko made to na maressa. Iya nanti ampai kongkai millau doa na garo mami de waccuri. Doa bersama ya, asang alewe na de to yangkalinga sekeraga na pau. Makkoromi alhamdulillah. Gitu. Engka to cappa na bami maressa, la mau, la mau, la mau. Tapi engka to wita makmum jago, naccuri matoi, nappa nalellu bami asang, amin, amin. Eh, ga imam, makmum tiru. Aja na to mamela, mala dasar, Bu. Bali bolata mako memang pabbotting na lao bolata engka gaga minreng na koro batena millau talegga. Lai bolena sedangka jena mapabbotting sanga je bera cangkiri, mala meto minreng bokoro, meto minreng siru, meto minreng cangkiri, meto minreng. Napersisi bani sidi makkeda yana, yana. Makanannya kabeh rewa bawa na yolo di sekala gompau tu. Nah, ini makanya berdoa itu dengan suara yang lembut. De na wedding maraja ladda, de, aja to na madodong ladda. Walaupun Abu Bakar mengatakan, "Namo to atikku misseng to Puang Allah Ta'ala." Makanja tu ko nangkalinga doccili ko to millau dong. Kecuali doa bersama, melo jamaah mangkalinga, tala ada ladda ni pake ni mi. Nah, iya. Nappa ni ko to millau dong, yakin. Tapi engka tu dua tellu paddo, yolona paddoangnge, Bu. Nomoro siddi salawa, aja lalo na de tasalawa. Pa itu salawa e nabuka pintuna langi. Ya ko engka to millau dong, na de na salawa, de na tabbuka pintuna langi e tu. Yang kedua, engka tiaseng ismul a'zam. Tapala miro kah? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalani? Depa. Iya ko de tapalai, salawat Ibrahimiyah tabaca kattellu. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibacai akkatellu, nappa to millau dong. Maka dalam satu riwayat disebutkan, maka doa orang itu akan mustajabah. Itu salawat Ibrahimiyah, salawat paling sukku ena sanadita. Itu hadis Bukhari Muslim. Bahwa salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Mega ko tau yang ko massempajang ini bacai. Padahal itu mestinya salawat dibaca sebelum berdoa. Ya, ko makkeda wae malampe ladda si tu Ustaz, engka maponco. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaca akka seppulo sera, nappaki millau dong. Sesuai dengan jumlah hurufnya, 19. Jadi, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ibaca ke 19, nappaki millau dong. Terutama ko engka anakta masemmeng-semmeng na eloki doang ko wae, wae ipake, bacakan basmalah 19 kali, baru bacakan doa, baru talengi nainung. Tapala miro bismillah ke 19 to. Ayo ko de tapala iyaro mate bawang. Makkatunru iya ko itu bismillah de tapala. Bismillah. Makanya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan. Paya tu ko paddoangeng, engka tu paddoangeng wedding langsung, Bu, engka to dipake wae. Kalau air itu perantara berkah, makkeda cocok aja pake wae, ma musyrik situ maga, itu makurang baca gitu. Iyatu wae, padai akkalebarakeng. Iya, ko dalele nabicara te engka, pa engka sahaba'na Nabitta nappai tellungesso tama selleng, depaga parenta sempajang, natama selleng, napodangi Nabitta makkeda, "We, mabela bolaku ya Rasulullah, maka kasi bela bolaku, nanisekka de kegapa wattu to siruntu, nasaba maka bela onrokku iya." Pada kapang makkeda Juppandang, apa duangesso duampenni nalalengi nappa nadapi Mekkah. Nasa mabela bolaku na depaga parenta sempajang. Makkeda, "Kappura naje massahada e sellenna e. Aga na wedding upigau-pigau, aga na ubaca-baca pa sellenna, pa depaga parenta sempajang." Makkeda Nabitta, "E jolo-jolo. Walekko baca, iyana mubaca he." Iyaro yalenni ko Nabitta suratul Fatihah. Suratul Fatihah, pitu ayat. Lai bacanni ko Nabitta, italkinkanni ko Nabitta nabacani, napala mapparamisi ni madeni. Siesso siwenni mallaleng, nalai wenni ko cidie kampong, naleppang mabbenni-benni. Pada ro rekeng laona idi ko pole ko Juppandang lo ko mai. Sekitar ko ni Berru, leppang mabbenni pa nalai wenni. Sisenna mabbenni ko ro bolana te makkutanai. Iyaro te nonroi bolana nonroi mabbenni makkeda, "Kenro pole?" Nasau pole ka ku yasengnge Mekkah. Naseng aga mupigau koro, naseng pole ka siruntu engka tau koro nabi asenna, Muhammad asenna, nabi ero, surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Oh, pole ko koro," makkeda pole. Teppa jala pikiranna yona tau e makkutana, naseng, "We, malasa po ije kepala kampung, ko istana na malasa." Na tau pole siruntu, iya ko nabi na, iya ko nabi tarima doanna, berarti engka barakka nalo ko nabi iya. Eloi podangi ero to malasae makkeda, "Jolo-jolo ulo laporo." Napodangi kadang engka tau leppang mabbenni ko bolae, pole siruntu, oh, sibana bie. Maku yolli lo dongi ko beje maga tu lasamu na pole maccenni ni je tu sanro burai ko na deje tu napaja. Makkeda, "Iya, olirana, iya kamma apa?" Na wedding yolli nyona iya he. Lettu nyo koro bolae, podanni kada, engka je kepala kampung malasa, tadodong ya, pa engka tu kapa talolongang ko nabie, makkedani iya tau, tau yonna, "Naiwenni manaji uselleng, aga naji ubaca, naiwenni manaji uselleng, natappai suro kaje doang tau malasa." Tappa naingerangi makkeda, "De, engka napaggurunga nabitta, iya suratul Fatihah, wah, millau ni wae." Yalenni wae, nadoangi ko wae, nappa nawerru-werru. Dero nengka naipagguru makkeda ko wae mubaca iyaro ko engka tau malasa. Alena mi ro carai, nasalenga wae. Yalenni wae, nawerru-werru, nabaca Fatihah, nappa nawerru-werru. Tawakkali lao ri Puang Allah Ta'ala, ningerrangi nabitta wettunna ipagguruangeng ro. Nalengi, nasuroi minungi. Wae nainungi onna tau malasae. Okko mopi aro tudang na moto na makkadde na tudang, manyameng-nyameng pappeneddinna. Napodangi naso, "We, manyameng sedding, maringeng aleleku, pura mudoangi bela." Baca pa ciceng. Na baca si, nainu si, we, okko miro monro, isuro ni mabbenni. Okko miro monro, nakkadde na iya tau malasae na, ettana to lilliumi. Iya maccenneni sanroi buraina de napaja lasanna. Naiya manonna tauwe buraiwe tamae sallangnge Fatihah nabacangngi ko wae, we magala. Senna ele ina madisingi ha, taddengi alasanna, napodanni ero nasa we mario laddeka muburai, meloka malekko hadiah, engka ro bembe'ku e siwalae, ala manenni ero. Sekitar 40 bembe yalengngi. Passidakkan. Jadi, yalenni, wa, mappikkiri, nasaba wedding moga yala. De' toga nahara, yala iya gaga nabi nangka, nakkeda nabi te ku iya mubaca, napaja lasanna te, ala ko passidakkan. Nakkeda de' jolo-jolo, aja nawalai, nasai de', alai. Bawani, nasa de' meka jolo laporo ipemeng, rewa si kasi malalang, nasaba wedding moga yala, makkeda iya na tamala saya kuda, de', pakkuye, iya ko de' na wedding muala, alenni aro nabie, passidakkaku lokko nabie, bawani tu bembe. Nabawani, narimpani bembe'na, mabbenni siwani kasi okko laleng, sisenna engkai takkappong kai nabitta tuda-tuda sibasa-ba, makkeda nabitta, "Magi je tu nangka bembe makai ga sirotte-rotte." Narimpa tau lokko mai, makko macawe-macawe ni te nabitta, "We, sahabakku, tellungesso e laba e pura pagguru Fatihah." Makkeda nabitta, "Maja nangka makko tu marimpa bembe?" Nasa iya naji, "Ya Rasulullah, narimpai ni je." Na tappa makkero lokko nabitta, "Ya Rasulullah." Naceritanni, engka tau malasa. Lao burai Pateha, iyami Pateha e tapaggurungang e lao baca ko wae, lao werru-werrungi, nainungi. Magi nasau. Makkeda Nabitta, "We, iyatu paggurukku e pabbura memang. Pabbura memang tu. Iyatu Pateha, pabbura." Makkeda, "Tenniaji iyaro masalahna ya Rasulullah." Nalenga bembe. Tennia iyaro. Iyaro bembe wedding moga iyala. Makkedai Nabitta, "Sanro belle-bellewe lagi, bara passidakka paragi ko sanro tongakko." Alani, lenga sesa. Jadi, iyanaro nangka sidakkai Nabitta kan mala lena. Okkoni mala dasar makkeda. Iya ko mabbura-burai tauwe, nangka passidakka talengi de namarigaga. Yang penting aja na tak pasang target. Makkeda lo burai moko tapi wajai 5 juta. Ah, iya. Apa mega to tu makkokko makkoro? Iyami ko dottoro, silengengi. Apa engka tu ala operasinna, engka pabburana. Iyaro biasa napattentu makkeda, seko tu alana, he, seko anunna. Iyo poko paddoa-doangemmi ustaz ni, suruh mi werru-werru ni. Nappa iya ko iya apa? Na deji tu nawedding to borro. Na tennia ji tu dipasaui. Idi mi burai tauwe, tapi tennia dipasaui. Iyanatu ampai de tu gaga napasa, taccenne ni gare mite, Bu, aja nano ko Sidra, maccanne seluruh Sulawesi Selatan, bahkan Indonesia. Engka ga dottoro pada ki, ki lo bolana, makkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Makkedami tu mengobati. Dia tu ga makkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Iya, kalau ki mabbura na de nasau aja tamacai, makkeda naburai memang mi, de napasauki. Maka apa tu ga tau lao mabbura laba ni dina 10 juta manoko ni nasa natipu dottoro e. Kada magi nasa pura na naburai na de nasau. Awasa makkeda memang dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Iya ko pura naburai na de nasau sabaraki. Makanya tu pabbura-pabbura ko tu pasabaranti ka gora-gorai we, naburai, naburai asam urat, naburai peddi lekka, naburai peddi uttu, naburai mana memang mo, angka mi de napasaui. Itu makanya ya. Maka apa tu ga tau tulisanna paring kalina nasa wa pabbura anu, pabbura anu cocok ni, tapi de nasau. Ini, jadi ini penting saya wasiatkan. Nasaba yang menyembuhkan itu Allah. Makanya ko to minung pabbura tibaca bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Apa lagi? Beto. Jadi aga tabaca pe ko minungi pabbura. Bismillahirrahmanirrahim. Makan akunru. Siddingin apa? Iya ko pabbura bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Iya ko to mitau nalasai anre, engka to tibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ko riwayat bite maka dibaca tapi itu ko to melo manre supaya de nalasai ke anre. Iya ko mitau ki kolesterol ko manre bembe iyaro tabaca. Tennia kami male pabbura nappa tabaca salawat insyaallah. Tapi aja na mega ladda tanre. Pa tu pa anre, pabbura ko cedde, iya ni ko maega lasa. Pa engka tau messoni na tuli lejang mopa na tambai nasa takkale malunra-lunra. Lasa memang. Tapi de to nakko ibu-ibu ko de. Ah, kemudian untuk keluarga almarhumah, pasangi aja tappettu tellu agaga. Nomor siddi passidekka. Tellu tasidekkang. Karena itu diterima selamanya. Sedekah. Sedekah ki, iya ko massumbangi tapi saya curah bani. Engka dita 10.000, na engka celengan lalo, taniakeng bani 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk yang Itu sudah sampai. Iya. Aja na tateppui, mau de tateppui itu. Yang ko meki teppui de namarigaga, yang penting itu le jagai uku atitta, tidak ria. Sebab ya ko ria itu manrasa-rasa ki. Iya. Itu ampai ko to massumbang, tau millo, tau mattarima sumbangan, suruh millo doang. Nasaba iya ko ria tau mabberewe, wedding salama gara-gara paddoanganna tau mattarima. Iya. Jadi barakna engka tau sidakaiki, tillo doang, Puang. Tapabbarakkai pabberena, tatarima malampi pabberena, namo ria iya tu tau mabberewe, ko tillo doangngi madeceng, naitarima paddoangatta, salama. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan umatnya. Makanya tu tania iya tu tau massidakai suro millo doang, iya tu tau mattarima. Maka apa ega tau isidakai makkeda bang terima kasih. Isame aga je, aga bicara Ogina terima kasih. Utarimai pabbereta. Iya mi tu de nillo doang, iya tu makkeda utarima, utarima memang na muala nake. Iya. Iya ko makkeda kasih, pabbereta. Iya ko makkeda utarima, utarimai, utarimai pabbereta. Mesti na makkedaki alhamdulillah. Nappa tillo doang. Tapabbarakkai Puang, tapassalamai, tambaiangngi dalle'na lebbi megainangngi. Makkiro, aja tadi coba terima kasih. Iya tona yeleng, iya tona maka kunggu. Iya, tapakkiro? Namo cale, namo cale, mabbere. Tapi tania passogo, pabbere. Taburangi cale, passidekka gaiye. Makkeda passidekka, tale. Sidekkai. Telo doangeng, mudah-mudahan hajatta napasiruntu ke Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkeda aga iya, makkeda meka maleko tapi todo ka, makkeda alani ke kamu. Aja ta. Ini penting. Jadi ada itu nilara passidekka. Ini cale abasaki, apa itu tau kanja, pak magalai massidekka. Nggih, enang ka tau masekke, aja ni te, namo bappa sempajang, ko makkeda masekke, makkeda ni te passampajang bawang. Isemua isengi passampajang bawang, passampajang lasuna. Isengnge tu bawang, lasuna tu, lasuna de gaisana. Oli ni mamassa, ya, lope oli, lope oli, ampu mani lalanna. Jadi passampajang de ga gunana itu ko makkeda ni. Itu kata masekke koe. Nggih. Iya tu ko mabessaki, Bu, de gaga. Nah, de napaja narampeki tau. Iya. Iyana tu ampai nabitta agi-agi nasu, nangka bali bolata, iya tabawang. Mannasu baleki, usahakan na megai gadurona na malawi-lawi, nangka wadiangi di bali bolata, supaya magai pattola bala. Apa iya tu kongka gaga nabbere tauwe, malunra tu yanre nasaba purani lao doang malaika na mabbarakka. Namo pekko bateta makanja, bateta mannasu, mannasu bale, massanggara, narekko pabberena te, ina toli malunra iya ko nabberengi tauwe na iya kidi makkibbuai, nasaba purani lao doang malaika. Ina tu ampai narekko najujungi tauwe, nabiccani tauwe agaga nasidakkangi, itu sudah didoakan para malaikat. Iyana tu na mabbarakka. Iya. Jadi, maga aja takkada magi di anrena mappaimana yanre, oh, tau sekke ya tu. Iyana tu ampe assidakkangi jolo, nappaki manre. Pada mu itu pabbalu, mega kapa pabbalu ko. Mega pabbalu ko. Pada mu idi pabbalu, iya kongka bunga tala pangalli langsung tassidakkang. Iyana tiaseng mula balu. Yasengnge mula balu, iya lapangalli pammulangnge langsung yassidakkang, ititiki ko Puang Allah Ta'ala. Nappa illau doang namancaji tolak bala, pappasempo dalle. Iyana tu nakkada mula balu. Yopi yasengnge mula balu, pangalli pammulangnge rakko ota nappa yassillekang. Makko aga? Salah tareka memang. Ega. Apa toli nangkalinga mi naseng mula balu, mula balu, yalai sima. Narekko otani nappa nabbampang ko uluna, makko nappa nabbampang ko balu-baluna, nappa nasilika, oh, makkunru maneng dalle. Iya. Jadi yasengnge mula balu, pangalli pammulangngi, yala ni assidakkang. Namun ini bere maneng, misalnya 10.000, yala 5.000 ni assidakkang. Langsung yassidakkang. Jadi yakkibbuara memang ni celengang okko ronrota mabbalu-balu. Itu Nabi Ibrahim makko tu yakku ipalennakang yanre ko benena, toli lo sappa tau, napanre, nappa manre, onrotona naitunu ati Nabi Ibrahim. 40 essona 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Magai, de namelo api tunui anu mapaccingnge nappa tama ko watakkalinga. Iyana tu ampai ya kongka pasa tu linanre api makaddi-kaddi te ko tu ilaleng. Makitu. Tacoba ni gare pake ya ro mula balu itu liassidakkang. Genna pi siuleng nappa ibawa lo masigi e. Ibawa lo pesantren e. Ibawa lo ko panti asuhan e. Genna siuleng. Iyana balu ki itu nele talisari pangalli pammulang. Titip memang. Podangi Puang Allah Ta'ala ipo. Dalle pammulang engkai talenga uparewakan wale pattola bala pake salama na masempo dalle. Uparewakan. Insya Allah, de gaga tau bangkero usahana ku iya tu namalkan. Itu barakka'na seni mula balu. Yo pidi mula baletta, ya bampammi ko balu-balu, maka na pera ko ota na pia cilik. Ga macipi memang dalle. Pura sitallepi tacipi si. Ga. Kemudian, itu tadi sedekah, kita tasidekkang. Makanja tu ko wakaf, Pak. Kongka masigi macawe ibangun, tausahakan. Anu tu makanja to ko tomate, Pak. Sajadah imam. Talliangi sujadang, niatkan wakafnya untuk almarhumah. Sujadang imang, katu sujadang mompa-ompa e. Apa de na kana lo bangi tonrong imang ko massempajang te. Engka ga masigi de ga imang? Tetta engka to, ya ko makmu maderri mo kosong. Pasti nonroi te massempajang. Tapi ya ko meki matanre appalanna mengalirkan air, itu yang paling besar pahalanya. Sumur bor, apa napake te majjenne, lolongengi appalang, wai jenne na manno yoko tanae, nainung olokolo, ininung bere-bere, mattama, mattama loko serri, mattama loko tana-tanangi, nak buah de napaja lari appalanna ya. Makanya sumur bor itu luar biasa pahalanya, Pak. Mengalirkan air. Makanya itu mega appalanna pengairan. Iya, de' nakkeda passolo' wae galunna te, de', pengairan. Pak, mega to tu naseng wae mega gare appalanna naseng mustasi mappassolo' wae galunge. Passolo' wae galunna tau e. Pangawai asanna iya tu. Jadi ini. Makanya tu ampai sitonganna wae natteng agamata ibalu. Karena itu sedekahnya Allah. Iya tu ampai kongka bunna tae, Bu, aja tillau waena. Mode ni lau waena tu kongka bung, itu halal airnya kita minum. Iya mi ko bunna melo tala de' nawedding. Iya ko makkedai nawaeku, makkedai go sabak, makkedai di tanah podang sabak na de'. Neng iya tu wae tu, iya ko tu polokki tanana te lahir lo ko tu lalo. Iya ko meko mangakui kecuali bunna melo muala de' nawedding iya tu wae ka polokki tanana te massolo nappa lettu apa tu. Makanya de' tu gaga iya punna jadi air itu bukan milik kita. Itu sedekahnya Allah. Makanya itu ampai mabbalu wae, jara tau madeceng. Mabbalu wae galong, oh, mega bangkerokna itu. De' tu gaga pabbalu galong apa? De' tu gaga. Na pesan ya guru-guru ke mursyid kami itu mengatakan, hindari berdagang air. Hindari, Nak, termasuk air galon itu hindari. Sebab passidekana Puang Allah Ta'ala ibalu. De' namadeceng tu. Maka de' tu ga pengusaha galon nadeceng. Tapi mega mi tu ongkoso' nananya poleanna. Engka situ poleanna mupake tongeng mi muanre asele resomu. De' muappamanareng. Jadi mega tu tutup gulung tikar. De' napada ko es, mabbalu es kan sudah dibeda. Iya. Ya ko es kristal aga tidak masalah, es batu. Ya mi ko wae langsung makkoro ja, itu sebenarnya. De' to ni harang, tapi itai. Mareji tu poleanna. Yang kedua jama-jama tu, Pak, mabela-bela tu barakka na nasa guruta pasinsong. De' to tu ka pasinsong madeceng, padangkang aja itu madeceng. Ya ko engka pasenso makkeda asele asenso ngana anak bola ngai pajaini. Itu karena larangan manabang pohon itu. Situ mabela tu barakka. Ya makanya pada tanang-tanang makkai pa aja taunu. Makkeda tu Nabitta, seandainya engka muissengi makkeda mate koko bajai, nangka batu karo moko limammu tanah lalu. Si sempat kau tanam itu. Ya, kau di mopi sempat mau tanam di tanam. Karena ketika dia tumbuh berbuah dan itu menjadi sedekah selamanya. Ini tu ampe tomatoatta riolo magala mattaneng, yo pona monre magala mattebbang. Cede-cede na tebbasi, cede-cede na tebbasi. Tomatoatta riolo nangka mo tanah kosong, na tanang iso ko tu. Kenapa? Karena itu menjadi sedekah. Itu sunanana. Iyo pu idi anak monre de, makkagalakang mi mattebbang, namo de ga mattebba tu nasaba tebba bawang, tebba bawang. Namo de nak buah tu aselena tu engka. Ini penting. Kemudian tadi sedekah. Yang kedua, tilodongeng. Ya ko puraki massempajang takiringang Fatihah silakan. Bacakan surah Al-Ikhlas. Makanja to ko tabacangi surah Yasin. Bacakan surah Yasin. Tu makanja. Ko tau mate, loki siareki burukna. Cuma ya ko meloki ko pada saat jenazah almarhumah engka ko ki burukna ke waktu itu malam Jumat. Itu hadis Nabi, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Dena rewa lo bolana. Mega tu di salah paham naseng rewa lo bolana, onrotona mappetua tu kiwana dena. Tidak, itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya sunnahnya itu ziarah makam malam Jumat. Iya. Ko tullei. Pa iyatu Nabitta tette 11 pi wenni Juma na loki buru e mepi subuh narewa. Tapi majaramo pai di makkoro di. Degaga. Namo pu imami tau to. Iya. Makanya kuburan para wali-wali itu ramai kalau malam Jumat. Yang namanya di Jumat itu maroa. Tuki burukna walli. Utamanya di Jawa itu banyak. Ya metto ko tolo massiara kuburna wenni Jumat tette 11 cadi ditta. Naoni jangkerre mi yangkalinga naoni alati. Tatamba betto tappa apa makkedaki makkoto matu ko mate. Yo pidi lao massiara kubur marombongan mi. Nappa lao masselfie. Nappa napasang status, "Hari ini ziarah, semoga dilapangkan kuburnya." Aga lapang, na dega mu bacangi. Ega. Tapi de nakko to, de to nakko to berarti de. Itu penting. Makanya ya ko de talo ki buru e, pokok ki bolata milodong, doakan setiap selesai sholat lodong. Kemudian yang ketiga, makkeda kaunna sedekah sudah ada, kemudian wakaf, termasuk tadi wakaf, talliangi semmeng, napake te mabbangung. Apa yakko semmeta dereng ko masigi e, manessa maddekke, iyami kodi, yakko rapa i panitia nallengi te kota, 40 esso na cappu tu. Iya yopo ko semme manessa maddekke, iya naddekkena iyatu insyaallah. Naonroi te massempajang de napaja lari appalana matteru. Nasaba iyatu tau mate we de natatutu kita catatan amalnya. Itu إنما توفون أجورهم يوم القيامة. Tamapilih no napa tatutu kita catatan amal itu. Makanya selalu terbuka. Jadi aja takkira almarhumah de natembus pakkitanna nite keluargana, itu tembus di alam kubur. Bahkan makanya gurutta Pak Quraisy Syihab mengangkat satu hadis, Rasulullah pernah berwasiat bahwa ada orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia. Karena dia tidak sholat. Melo rewe nasehati, de gaga lalenna rewe. Makanya seandainya yalengi laleng tau mate we rewe okko lino, hanya ingin berwasiat supaya disedekahkan hartanya. Ena tu ampai aja tapettu massidekkangi tau matoatta. Tapaseccoreng. Idi massidekka, insya Allah pasti malolongeng. Yakko tingerang yang kagaga tanre tingerang makanan napuji ladde kasi almarhumah ye, maka kita bacakan Fatihah kemudian kita kirimkan. Insya Allah. Eloki siarai kuburuna, aboloki, koloki massiara kubur. Dena kada mapella itu mate nibolo, itu karena sunnahnya. Nabi itu menyiram kuburan anaknya. Idi makkunrai ko to mabolo ya dibaca سقى الله ثراه برد الله وأدخله الجنة. Iya. Ko de tapala إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Yakko de mupa tapala ya ruma te bawanni. Inna a'taina de tapala. Itu siram kuburan. Kemudian ya ko engka serri tuwo aja tuddu. Rumput yang tumbuh di pusara itu aja tuddu. Itu menjadi sedekah. Irapikan ko malampe la. Itu disunnahkan tetap dipelihara. Biarkan dia tumbuh karena itu bisa menjadi sedekah. Mega apa tu nasa de diuddu dicuke. Mega to wita nasa aja dinuddu, racung bawanni pada-pada mui. Nah, mati aja. Sebenarnya itu biarkan dia hidup, itu bisa menjadi naungan semut. Nacinongi bere-bere dan itu menjadi sedekah untuk almarhum. Kecuali engka aju yasenna, na uratna tembus lokko tulang-tulangnya, maka maliweng uratna noye itu dimati, dibunuh. Kenapa? Itu lihurmatil jenazah. Menghormati jenazah supaya tidak rusak tulang-tulang. Iya. Itu penting saya wasiatkan itu. Itu tolong massiara kuburu, ya ajana to majulekke-julekke ko tu pas ada kuburan. Itu dilarang. Ya julekkei yatu pas ada kuburan atau sedapat mungkin menghindari. Iya. Pa mega wita tau de najampangi ro. Mega lalo tau lo tudang okko ro yaseng. Namatakko-takko rasa di tempat tudang. Jangan. Makkeda nabitta bikin engka pikiranna lebbirengngi tudangi wara maluang lo macolo wajummu molong-long oli-olimu nanre api. Naiya tudangi batu kibur. Itu bahayanya itu. Itu siksanya amat besar. Saya kira iyanaro pangolongang Bapak Ibu sekalian, mau dimagi napabarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, terkhusus mendoakan alena almarhumah Hajja Umina. إلى هذه النية لنية صالحة، إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حاجة أمينة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada almarhumah, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahayamu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kekhilafannya, ya Allah. Lipat gandakanlah amalan kebajikannya, ya Allah. Luaskanlah kuburnya dengan nur cahayamu, ya Allah. Kumpulkanlah ia bersama orang-orang yang Engkau rahmati, ya Allah. Pertemukan ia dengan syafaat Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada keluarga yang ditinggalkan, ya Allah, ijabahlah semua doa dan sedekah yang diperuntukkan untuk almarhum, ya Allah. Kelak Engkau bisa mengumpulkan ia ke dalam surgamu, ya Allah. Rahmati almarhum, ya Allah. Cukupkan amalan kebaikannya untuk mendapatkan berkah di sisimu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Ya, tenang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.